Tix ton jun experiencia max ek'toq yib'an sq'inal cham San Juan de Dios, del por qué max alji aj yin spixan, yin snab'al, jun yochwan yaq'on servir axka heb' anima ay ch'an ok junoq yab'il yin, heb' anima k'exan ch'an junoq, bueno, yob' yej ch'an snab'al, no es que k'exan, sino que yob' yej snab'al, falta to ch'an snab'al. Entonces, haton b'ay tu' max el yich jun skamk'ulal cham San Juan de Dios ti' yin. Ahora bien, xhi axka ti' la, tol cham San Juan de Dios ti' max q'anjab' cham yetoq, ay jun cham obispo b'ay jun konob' tu', yet jan tiempoal tu'. Ka max yalon b'ay: Ayin ti' wochwan tol chi wiltoq heb' ek'om, xhi. Bueno, cham obispo, cham yunoq ab'i. Max sja jun, bueno, kotayneq jab' xin, porque lanto ale yalon tanenoq jirafa b'ay tu'. Kotayneq jab' xin. Entonces, ka max yalon cham San Juan de Dios ti': Mejor hoq hin say junoq te na, xhi. Max sayon jun lugar, jun te na, y día tras día, xhi, jujun k'u wal yapni ok heb' ek'om. Wal yapni ok heb' ek'om ti' b'ay. Pero como cham San Juan de Dios ti' k'am stumin, ka max yaloni: Bueno, ¿tom wal hoq hin b'eqkan heb' stx'ojlil xin?, xhi. Entonces, tolab' tol yet ch'an k'u, cham San Juan de Dios ti' ch'ay chotan cham yetoq heb' anima ti', chi slotzelow cham, chi yiltoq cham, chi skamk'ulnel cham, chi stx'aj cham yin heb', mimantaq tzet chi sjatne. Axa ch'an yet lananxa yay k'u, ka chi toj heb' ek'om ti' wayoq. Entonces cham San Juan de Dios ti', xhi, xb'et cham yullaq b'e, b'et sq'anon aj lob'ej b'ay heb' anima. Ka chi yaloni: Ta ayex ti' che jatne ch'an junoq swatx'ilal, swatx'ilal k'apax hoq hecha', xhi cham. Entonces, heb' anima yet jan tiempoal tu' ch'el ch'anteq heb' sti' sna. Como a veces chi kankan slob'ej heb' yet k'u, a veces chi yaq' sobra jab'oq slob'ej heb', chi yaq'on heb' b'ay cham San Juan de Dios ti': Tix jab' xyaq' sobra ayin ti' yet jun k'u ti', tix junxa xyaq' sobra ti'. Entonces chi swajon aj cham San Juan de Dios ti' loj, ka chi yi'ontoq cham b'ay jun te na b'aytal ay ch'an heb' ek'om tu'. Ch'apni cham jantaq yet aq'walil. Axa yet aq'walil tu' cham San Juan de Dios ti' chi k'oli pax sk'ison aj cham te na, chi yaq'on trapear, chi stx'ajon cham spichil heb' anima, chi stx'ajon cham te na, masanil xa chi sjatne ajoq. Yamta chi way cham junoq 2, 3 horas cada día. No mucho. Porque después, temprano otra vez, axa pax yajwan cham sjatnen slob'ej heb', yilontoq heb', y está con los enfermos. Bueno, como a veces ay heb' anima chi apni okoq b'ay cham San Juan de Dios ti', ¿tzet max yun cham? K'amxa stumin, k'am ta tzet yetal b'ay. Max eltoq cham b'ay heb' anima yullaq ch'an jun konob' tu', ka max b'et cham ok majan tumin. Y smajne cham tumin b'ay jun, smajne cham tumin b'ay junxa, chi smajne cham tumin b'ay junxa, en fin, que mimantaq anima max k'oli yok cham majan tumin. Hasta el punto de que incluso a veces k'amxa chi yoche cham chi eltoq, porque k'am ta modo tzet chun yaq'on pagar cham smajan. Luego, como ayto ch'an janxa yal libritos, janoqxa yal cruces max kankan b'ay yet ch'an max k'oli stxonji yullaq b'e, mejor stxontoq cham janxa tu', ka max yi'on junoqxa stumin para que ch'uj smanon spichil heb' ek'om ti'. Y como a veces ay heb' ch'apni k'am spichil heb', llegó hasta el extremo de que a cham max yi'el cham spichil, max yaq'on cham spichil b'ay junoqxa ch'an heb' ek'om que yob'taqxa spichil, axa jan yob' pichilej tu', axa cham chi a'on okoq para que heb' anima, heb' ek'om, watx' ch'an jab'oq spichil heb' chi akoq. Axa cham obispo kajan b'ay jun tx'otx' lugar tu', axa max yilon cham, ka max yalon cham b'ay: Hach ti' Juan, xhi, ¿tzet pax yuj chaq'altoq ha pichil b'ay heb' ek'om ti', si hach ti' k'amxa ta' jaq' ha pichil? Ila wal sjertaqil jan pichil aykin. Ka chi yalon cham: Pues es mejor que watx' ch'an yej ek' heb', xal ayin ti', pues kayxa mi hin b'eyteq, xhi cham. Entonces xyalon cham obispo: Wal más nani xin, hoq hin sa jun ha pichil, xhi. Entonces salay jun túnica cham, negra, mimejal, axka jan chi yak heb' monjes, mimejal, color negro, ka max yalon b'ay. nani yuj jun ha mulnajil lanan hin b'ey ti', haton jun ha pichil ti' hoq ha q'ana', y jun ha pichil ti' k'am b'aq'in hoq el hin, xhi cham obispo ti' b'ay. Max salay ch'an jab' spichil. Desde entonces, ha k'al jun pichilej tu' max yaq' cham San Juan de Dios ti'. Ay junxa anécdota xhi, cham San Juan de Dios ti' max q'oli yok syab'il cham. Especialmente, ay b'ay che yab' sq'umal jun yab'il chi yiq sb'i artritis. Ay b'ay che yab' sq'umal? K'am b'ay che yab' sq'umal jun yab'il tu', artritis. Tol chi tit syel ko b'aqil yuj xhi, especialmente ko penek, jajan. Entonces, ay junel xhi, yin cham San Juan de Dios ti', lananxa yok jun yab'il ti'. Como ha cham chi mulnaj k'al, ha k'al chi mulnaji. Llegó un tiempo xhi, ay junel max ok nab' b'ay jun lugar tu'. Ay ab' jun ha mimejej xhi, con gana wal yaytoq jun ha mimejej, como ayek' nab'. Kax max toj cham San Juan de Dios ti' yetoq junxa naq winaq sb'et sayon te' si', porque ayek' ta', ayek' sik. Entonces max toj heb' sayon te' si' para que ch'ok ch'an jab'oq q'a', kax ha b'ay tu' yin ch'an jun q'a' tu', ha tu' chi q'axnaj axka heb' eq'om ti', heb' icham winaq b'ay jun lugar tu'. De repente, jun naq winaq max toj sayon te' si' yetoq cham San Juan de Dios ti', max yilon naq ay jan te' si' ayay sti' a'ej, max yalon naq: toj wi'ajteq jan si' ti', xhi. K'al max ya'on aytoq yajan xol a'ej, como con gana ye ayay yuj yip ta' yuj nab', k'al max ilaytoq naq yuj a'ej. Y para abajo, pues. Xya'on pensar cham San Juan de Dios: tom wal hoq hin b'ej kam jun winaq ti', xhi. Max sq'ojontoq cham sb'a yul a'ej. Max mitx'chaj naq winaq ti', max uj yi'on elteq cham, pero como wal sikoq yet jan tiempoal tu', y k'amxa pax spichil cham, yet sk'exk'al el cham spichil. Entonces haton b'ay tu' xhi, max aj kan jun syab'il cham ti'. Y axa chi yuneni, chi yochej cham chi yaq' servir heb' eq'om, pero k'amxa chi techaj sb'eyi, max malaj yajan, kotxanxanej ek' yajan, como man txekeloq yul stúnica. Entonces a veces toxa k'al chi yaq' pural ta' syel, porque lanan smulnaji, k'am junoqxa maktxel chi ilontoq heb' eq'om, k'am maktxel ch'aq'on low heb', k'am maktxel chi stx'ajon yin heb', k'am maktxel chi sjoon te' na, k'am maktxel ch'eltoq sq'anonloq. Entonces chi yaq' wal pural cham San Juan de Dios ti', k'axk'al mi lanan yaq'on sya'ilal, pero k'axk'al mi kotxanxa yej yajan, chi eltoq chi mulnaji. Hasta que llegó un momento, xhi, ya estaba grave. De verdad, ya estaba grave cham San Juan de Dios ti'. Entonces, majxa uj yajwan, majxa uj sb'eyi. Kax b'ay jun tx'otx' lugar tu', xhi, b'ay jun konob' chi yiq sb'i Granada tu', ay jun xala' ix, mero wal ay stumin xala'. Kax max b'et q'ajab' xala' yetoq cham obispo, max yaloni: mamin obispo, talaj cha' hin permiso xin, hayin ti' hoq hin taynej cham San Juan de Dios ti', hoq witoq b'ay doctor, hoq wante', ta hach ti' xiwal ha k'ul cha autorizar, ka cha'on ko permiso, xhi. Kax max yal cham obispo: bueno, yunoqab'i, porque ay sya'ilal yin cham. Entonces, max ila' elteq cham San Juan de Dios b'ay te' na, b'aytal ch'an ay yetoq heb' eq'om ti', max kus sk'ul, puch wal max kus sk'ul, max sb'ejon ay jajnaq sb'a sataq ko kolomal Jesucristo, max yalon b'ay que chi kolwaj ok yetoq. Haxa yet max ilaytoq cham yuj axka xala' ix, ay ch'an stumin ti', max ilaytoq ka q'oli yanten xala', max yi'ontoq b'ay doctor, max allay b'ay axka jun syab'il cham winaq chi yiq sb'i Juan ti', xhi heb' doctor, mero ayxa aj kan, xhi. Entonces, por más que ch'ok amb'al yin.